छठी मैया कवन पूजा भला? रह जा, हम बढ़िया सोहर सुनावत हई, तने छठी मैया सुन के प्रसन्न होइ जाए, खुश होइ जाए। चढ़तई भादव के महीनवा त छठी मोर अंगनवा अइहै हो। ओ बहिनी छठी माई के पूजबै चरनिया त आसन लगाइब हो। ओ बहिनी छठी माई के पूजबै चरनिया त आसन लगाइब हो। अंगने में पोखरा खोदाइब, कुसवा गड़ाइब हो। अंगने में पोखरा खोदाइब, कुसवा गड़ाइब हो। हो मैया सखिया सहेलिया बोलाइब, सोहर गवाइब हो। हो मैया सखिया सहेलिया बोलाइब, सोहर गवाइब हो। घियना के दिया ना जलाइब, पियरी चढ़ाइब हो। हो मैया दही महुआ भोगवा लगाइब, कोसिया भराइब हो। हो मैया दही महुआ भोगवा लगाइब, कोसिया भराइब हो। बोलो छठी मैया की जय। अरे का भवा हो बनवारी बेटवा, कस बड़ा दुखी होई के बैठा हा? कांख कांख बोलत हा, आजु जयकरवौ नहीं लगाए पावत हा ठीक से। ए सारे बुढ़ऊ, तुमका का हुआ? हम ही जानत है ई पूजा पाठ में जब देखा तब कौनो न कौनो तीज त्योहार आ जात है। तीज त्योहार में इतना रुपया फूंक उठत है, का बताई। जान लिया, जितना पैसा कमाए कमाए के लाए सब पानी के नाय बही जात सार, पता ही नहीं लागत। ए भैया, पूजा पाठ करत हा तो एक पुण्य पउबा आगे चल के, जाने। छठी मैया सब कल्याण करिहैं तुहार भैया, ऐसा ना है ना कि रुपया फालतू फूंकत हा। हाँ बुढ़ऊ, अरे तुमका कल्याण करे के रहा तो अपना काहे बूढ़ा क ना कहा छठी भूखी रहे का? अरे अब हम का बताई, हमार बूढ़ा भूखी नाय रह पइहैं, बुढ़ौती में कहाँ के मनई भूखा रह पावत है। पता चला कि भूखी रहे छठी और संझा तक टपकि जाएँ। एक मारे हम तभी नाहीं कह दिया, नाय तो हमार बूढ़ा कहत रहे, हम कहेन बूढ़ा बुढ़ौती में छठ ठठ रहे तो भूखी रहे कहाँ। अरे सुखवा, तैका का भा बे? तै काहे सारे मुँह ची दूर के बैठा है? अरे भैया, का बताई, ये छेदी काका हमऊ क फंसाए दिन। हमरे मेहरारू कहिन कि छठ भूखी रखवाई लिया। हमऊ अपने मेहरारू कहि दिया ना। भैया, का बताई, बहुत रुपया हमारा खर्चा होइ गए और पाई पाई बटोरि के रखे रहल, सब यही म उड़ि गवा। सारे सुखा त इतना झूठा है, सारे रोत गावत है सारे। रुपया का, रुपया हाथे क मैला, आज खर्चा भवा, बिहान फिर से आई जाए और। ई बुढ़वा सार जेकरे घर में झगड़ा ना हुए, वो घर फूंक के रख दिए। ए छठी मैया, हमार मनोकामना बस एक ठी है, पूरी कइ दिया। एका बुढ़ऊ जितना जल्दी हुए ऊपर उठाई लिया। यहाँ पृथ्वी अब रहे तो पूरा पृथ्वी तबाह कइ के रख दे। अरे चुप रह जा, तोहरे सब का हुआँ कुरुर फुरुर करे हा पिछवा मा? ये देखत हा दीदी पूजा करती है, तोहरे सब और पता ना का खुसुर फुसुर करे हा। अरे दुल्हन, पुजवा होई गए हो, लावा दिया प्रसादवा, दिया हमारे सबका खाई। कब्बे से बैठा है वही चक्कर में। हाँ, हाँ, रहि जा छेदी काका, रहि जा, प्रसादवा तो दियबै करब। आ छठी मैया के प्रसाद ना बांटब तो कौन हमरे भूखे रहे फायदा बा, बतावत हा। अच्छा बटुआ होत है, चल बुलाओ बापा से। हाँ, लावा दुल्हन, हमें चार ठी लड्डू दे दिहो, दो चार ठी बर्फी, पेड़ा वड़ा लाया है कुछ बांटे के ताईं? ए बुढ़ऊ, हियाँ लड्डू पेड़ा और रसमलाई नाहीं बटत बा। छठी मैया के प्रसाद में उहे महुआ दही मिला के मिले सारे, और हियाँ लड्डू बतासा के चक्कर ना रखा। का महुआ दही? ई कवन प्रसाद हो? ए, इहे प्रसाद हुआ छठी मैया के, इहे बटे अब। ए, लड्डू और बतासा पेड़ा खाए आया है बुढ़ऊ। ए भैया, का बताई, इतना देर हमार बैठब, जाना, बेकार होइगा। हम तो वह लड्डू पेड़ा के चक्कर में आए रहन कि अब प्रसादे म मिले कुछ खाए के ताईं। वो देखा सारे के, जवन प्रसाद बतावत हा तू तो वो कतम खाई ना। ए तेरी के, चली हम अपने घरे, हियाँ जाना आउब बेकार होइगा हमार। कब से अगोरत अगोरत एक चक्कर में लड्डू पेड़ा, वो देखा जवन प्रसाद। अरे बुढ़ऊ दादा, कहाँ चला जाता? प्रसादवा तो खा लिया। प्रसाद न टरसाद, अपन प्रसाद खा तू दुल्हन, ई प्रसाद हम ना खाब। छेदी काका, ऐसा ना करा, जाने, छठी मैया के प्रसाद है। प्रसाद ना खाबा तो तुमका पाप लागे, पाप। छठी मैया सराप दे दें, भसम होइ जाबा। हाँ? अरे दुल्हन, लावा लावा प्रसादवा। प्रसादवा काहे ना खाब? तो हम खड़ा होत रहे ना, बैठे बैठे हमरे गोड़ा में झुनझुनी पकड़ लेहे रही। लाओ, छठी माई के प्रसाद तो खाबे करबे, हमा कौन बड़ी बात है। आ तोरी बुढ़ऊ क ऐसी की तैसी। हाँ तो भैया, आप सबका बनवारी काका कॉमेडी एंड पूरी टीम की ओर से छठी पर्व के बहुत बहुत हार्दिक शुभकामना भैया। हाँ भैया, हमरे ओर से बहुत बहुत छठी पर्व के आप सबका हार्दिक शुभकामना भैया। ए भैया, आज एक चीज और आ, जाना हो, आज आए टीचर्स डे, माने गुरु दिवस। तो भैया, हम ही सबसे बड़ा गुरु, हमार बहुत चेला है। तो भैया, हमरे सब तरफ से टीचर्स डे के आप सबका बहुत बहुत हार्दिक शुभकामना। अरे काका, तोहार चेला बने से बढ़िया बा कि मनई जहर खाए के मरि जाए। तोहरे जस गुरु ना मिले केहू का। हाँ भैया, बहुत बड़ा हम गुरु हई, जाना, ऐसे शकील बताई दिए, दुनिया में केहू बताई ना पाए। चाहे हमरे चेलन से पूछ लिया, विश्वास ना हुए, या हमरे बगल बैठा बा हमार सबसे बड़ा पक्का चेला सुखे प्रसाद।